छिपकली खाना मुँह चलता है ना, का बंद कर ले, ठीक है? अच्छा, बदतमीजी नहीं, ढंग से बात करा। ये बतावा, तू का चाहती है? हम चाहते हैं इनका लेके चला थाने में। तू का चाहती है? हम वो चाहती, लेकिन इनके आदमी के लेके चला। ऐसा करा, तू दो जने बैठा, गाड़ी बैठा, चल पीछे बैठा। गेहूं पाक गा है, गेहूं काटे का है। मेड़ आटे, मेड़े पे घासे घास जामी है। एक ठी छुतेर मेहरारू पाई गा ही, घर में बैठी है, ना एक लोटा लइया के पानी पियाई दी। इनके बाप कहे ढेर कारबारी, या ढेर काम करेला, या खेती बारी काम हम सब करे जानत है। इनकी मैया का अब का बताई। अबहीं चली घरे त बताई, देखी का करती है। मूड खराब भैया है आज। रील सील बनावत होए कतौ मोबाइल में। अबहीं एके बताईत है हम। का रे, कहाँ गए? अरे बहरवा निकल, काम है एक ठी। कहवा चिल्लात है? का करती है, कोठरिया में निकले में टाइम लागत आज ना। का करब, चूल्हा चौका करत ती और का करब? गेहूं काटे ना आए पाऊ? तोका रोटी खाए के, जा काटा गेहूं। हमार बाप महतारी हम कहिया गेहूं काटे के बुलाए हैं? अच्छा, यहाँ गेहूं ना कटबू, तू काम धाम ना करबू घरे के? नाहीं, घरे काम करब, गेहूं काटे न जाब। तो के काटे होगा? जे खाए वही काटे। तोका ना खाए का है? नाहीं, हम रोटी ना खाई, जौन रखे ही चावल वही खा ले। अच्छा, चावल खाइके बीत जाई? हाँ। और ई पियरवा के पीटे? तो पीटबा। हम काहे पीटब? तो हम का करे पीटी? तोका भैया के लाए यहाँ काम करे बरे कि यहाँ घूमे बरे गाँव भरे में? हम यहाँ घूमत है खाई। अरे घूमत ना तो का करतिया? अबहीं हंसिया मारब ना कि खून गिरे लागे, ये बता देते कि तो शाम तक पियरा पीट डाऊ का। भगवती काटे तो काम पियरा पीटे वाली दिखाती है। तो हमें काहे मारबा? मारत है फिर हम? तू हमें मारबा? हाँ? कटबा हंसिया से हमें? ना काटब, ना काटब। हम पीट डावत ही। हाँ, तो जा पीटा। हम पीट डाउ, हाँ। जा। अरे चल ठीक है, हम पियरो उरवा पीट डाउबा, गहुओ काट लेबे। घर में रहो, कम से कम खनवा त बना के दे हमका दुइ रोटी खाए का। इना खेतवा पानी पहुँचा दी, पनियो ना पहुँचाए, गुस्सा लाग रही हमका, छोड़ के ना जाए का, तो हम बना खा लेबे। हम कमवो कर दे, तोका खवइबो करबे। हम जाते गेहूं काटे। का करी, इतना काम रहत है, बर्तन धोई, फिर जाई कपड़ा धोई, दिन भर छुट्टी ना मिलत। एक ठी हमरे बड़की दीदी यहाँ और बैठी रहत ही सारा दिन, उनका रील बना छुट्टी ना मिलत, काम का करी हम। का करती आई यहाँ अकेले बैठ के? बर्तन धोवत ही, का करी? एक जनी तोरे बैठी यहाँ, उनका बुला लिया करा। अरे वो हमार दीदी अहीं, बैठी रहइँ। अरे तोहार दीदी अहीं, कम से कम तोहार कहावा ना करती, हमार कहावत करे के चाहिए, लेकिन हमका गिरा के कचरत है। अरे तोहार दुइ परानी बात या, हम का कह सकी तुम बीचे में? तो बतावा, तू घर के काम अकेले कैसे करबू? तू न करा करा ना फिर। हम न करब तो के करे? वो बैठी रहा, तू बैठी रहा। का बैठी रही, बासन साफ ना करी से, हमार दीदी अहीं, बड़की अहीं, बासन साफ करबे, तो ये सब गाँव वाले जे देखिए, सब कहिए, ये कहिए कि देवरनिया बासन साफ करत है। बस इहे बतिया फंसतिया है। तू बैठ के सारा काम करा, घरे के बर्तन धोवा, कपड़ा धोवा, वो बैठ के खा चाट टाटी बस। तब का भा करब, हमार जौन फर्ज हम तो करते नहीं यही। फर्ज और जे निभावा ना। का करी? कुछ ना करा तू, चल हमारे साथे गेहूं काटे का है। गेहूं काटे अबे हम जाब ना, हमका घरे में बहुत काम है। कहाँ गए हमारे भैया? तोरे भैया कतो गा होइहैं, हमका नहीं पता है कहाँ गा हैं। उन्हउ ससुर के गली गली छुछुआ कह दे, बस कौनो काम धाम उन्हउ ना दिखाता है। हाँ, उन्हउ घूमतै रहत हैं जब देखा तब। अच्छा, ये बताओ, पानी एक गिलास दे देबू कि ना हमका? दे ना पाई का दीदी पनिया? कहाँ पानी दी हमका, गिरा के मारी है, मैं घर है, घर है तो। हमका मरबो करत। एके मतलब तो पनियो ना दी हुए? ना, पनिया ना दी, मारे लागी हमका गिरा के। का बताई हम? ठीक बा, रुका, हम पानी लेके आवत हई, तू चला वहीं बैठा। चला पानी लेके आवत हई हम। दई पनिया दई दी। गेहूं काट के आवत है, तो पनिया क्यों ना दी? दीदी, ए दीदी। का बा? अरे भैया वहाँ गेहूं काट के, उनका पानी नहीं दइ द्या। पानी ना, उनका दाना दे दे। काहे का, इतना घामे से वहाँ गेहूं काट के, घाम लागत बहुत, पानी नहीं तनी दे द्या, हम काम करत रही ना। तो तूसे पानी मांगे, जा दइ दिया, तू बड़ी लायकदार हो। ठीक बा, कौनो बात ना, ना जब तुका ऐसे लागत आ तो हम दइ देत ही। हाँ तो जा। हाँ जात ही, जा बैठा। लागत है यो जाए सोई के का। हाँ। ले पनिया। पनिया हम पीबे हम? हाँ पी ला, हम सोचन ढेर के पियासा है, का पता का बाल्टी पीबे करा। डिप्रेशन खराब आ गा तोहरो, बहिनिया के ना अपने। तो का करी? अरे कम से कम गिलास में ला के दे, देख रहन बाल्टी में ला के दे या पानी हमका पिए का। हाँ तो पी ले ना। पानी में पी ली? हाँ पी ले। वाह यार। हम मत पनिया पीते ना बनता है। हाँ ना पिया, कहीं जाओ। साला पानिउ ना नसीब आ, दुइनो ऐसन पागल यहाँ है। हमरे बापो बियाह करा दे, लाइके पता ना के का मुड़े बांध दे हैं, का बताई, चली देखी हम। हम 500 देब। हम ऑरेंज देब। हम सिलेंडर देब। अरे, अरे यार, दम है अंदर, वाह, अंदर, हाँ, तो ऑरेंज का देब्या? दारू। अच्छा, चलो, ठीक है। डन है ना फिर? हाँ, डन है। डन है ना? हाँ, चलो, स्टार्ट करा फिर, स्टार्ट करा। पाँच। खुला ना। अरे वाह यार। ओह, लक्की अही हम यार, हमका हल्के में लेता। ला, दो दो आया है। वाट लग गया यार इस तरह। चला। देबे असली। अरे यार। अरे यार, खुलती ना। हरबे तू, देबे ऑरेंज। चला। अरे यार, का होता भाई? जा यार, लत्ता बाटे ना तू। ले आ, देखत है, छे छे आवत है। भले बा, मेहरारू के पन्ना लगा नहीं, मेहरारू चली जात हमारे। हाँ यार। उठ, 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 उठ। का हो, दू जने हियाँ हमरे भाई बर्बाद करता, जुआ खिलावता है यहाँ। अरे यार, हमका ये बुलाए रहे कि हम बुलाए रहे यार? काहे दिन भाग जा दू जना, 100 नंबर भाई तुरंत डायल करबा। नहीं, नहीं, ठीक है। अरे यार, निकल जा दू जना, निकल। जाते ही, जाते ही। हाँ, भाग। ए भाई, ए पैसवा। का भैया? अरे, गेहूं काटे का सुबेरे से हम डस जात ही, मतलब, घर में गिलास पानी ना मिला। तो काट नहीं पावत हा? मेहरारू का करती हैं? दू दू जनी यहाँ का करे बारी, इनका लखे आप। एक गिलास पानी ना पिया पाई हमका। पानी ना पाया? कुछ ना दी। रुका, चला बतावत है ये बहिन। तू आइके यहाँ जुआ खेलता, हुवाँ के कटाए? अरे वो सब कटाई, और की कटाई? वह सब के कटाई। दू दू डंफल लाइके घर में रखे है, कहता चला गेहूं काटा। भैया, वह डंफल ना, वही राइपर, वही राइपर। अरे, वही राइपर, चल यहाँ से। उठाओ, मोबाइल उठाओ, मोबाइल उठाओ। चल सही। चल। रुका, एक लाई ली। ना छोड़ोगा। चला। चल। ए भाई, देखे ना कैसे उल्टा बोलत रहा है यार। ओका आग लगाए का है एक तो यार, ओकी मैया का चिन्ना फाड़े ससुरा का। पता है, दोनों में अब लड़ाई लाग गया है। हाँ, हाँ। अब चला ओकरे घरे में आग लगाई। हम तेल डाल दी का? हाँ, ये तो हमेशा मजाक लागे। अच्छा, अच्छा, आवा ठीक। चला। चल जल्दी घरे चल, तो बताई। यार, भइ का कनवा छोड़ दे, पिरात है यार। अइया के बुलाओ अपने, अइया के बुलाओ पहले अपने। कौन अइया? अइया के बुलाओ, जौना के बैठी हैं कि नी। अच्छा, उनका? हाँ, बुलाओ। गुड़िया? कहाँ निकलती ना, कहाँ गई? ए गुड़िया, गुड़िया? का चिल्लाता है, मैं चलिए घूम के आवता है। सुनाता नहीं बा, एक घंटा बुलावत ही तो। आवत ही। अरे, ए निशा। आवत है, घर में तो आई नहीं। गाड़ी घरे में रहू, बताओ दिया हियाँ। चार दाँव बुलाओ तो सुनाता नहीं बा इनका। इनका पकड़ लाया भैया, कहाँ घूमत रहे हैं? ये घूमत ना रहे, छुछुआत रहे, लौंडिया हुआँ नचावत रहे, आर्केस्ट्रा जाई के। दूसर की नानी नचावत रही है, ऐसे पूछे दे, कतो चला कर रही है हम। यहाँ आवा, आगे आवा। नहीं घूमा, ये अरे काम घूमा आ गया। तोका, हाँ। हुआँ जा जुआ खेलत रहे हैं। कहाँ? वही गोदमिया बैठ के जुआ खेलत रहे। ये सब बतिया बताउब जरूरी है? तोका चप्पल से मरवाउब भाई हम। चप्पल उतार के मारा तू चप्पल तो। इनके कहीं मरबू? का रे, तोहका बुलावत है, सुनात नान का? जल्दी आओ, ये काम है। बस उनका बैठाए बाटे, पता ना कहाँ कहाँ सोवत अहीं। अहीं तो नहीं के भाई, नहीं ना, ना। का बात चिल्लाता? भाभी, कहाँ रहू? घर में रहे। आ, सुनात नान, बुलावत है इतने देर से। का करी बुलावता? कहाँ रहे ना बेटा? कहाँ रहे? हमका घर हेरे। कहाँ रहे तू? हम घूमत रही इधर उधर। का करे घूमत रहे? तो का करी? सारी बात छोड़ा, ये गेहूं कैसे कटे, दू जने डिसाइड करा। गेहूं की काटे, ये कटी है, ये कटी है, और की काटे? अच्छा, हम भी नहीं आई गेहूं काटे खातिर? ना आई, एक लाठी खाए खातिर ना आई बाटू, बतावती है। काहे? तू नहीं खाता का? काट ना सकतू? तू नहीं काट सकता का? अरे भाभी, तू तो चुप रहा, तूका मेकअप का सामान लाके दे दो, मेकअप के घर में बैठी रहबू बस तू। बतावती है। कौनो काम ना करबू। हम दोनों कुछ जानी ना, ठीक है कि ना? हम दोनों पढ़ी लिखी है, ओकर बाद गेहूं काटे नहीं आई तोका, ठीक है? ना। माई बाप तोको दहेज दे के भेजे यहाँ। नाहीं, हम सब पढ़े नाहीं, बतावती है, हमार माई बाप पढ़ाइन नाहीं, 12वीं इंटर कॉलेज में पढ़े रही, बतावती है, ऐसी बात करबू। तो जाए गेहूं का करे बैठत रहा? अरे तो का करी, मन ना लगत हम पढ़ाई में। हाँ तो ला, यहाँ सुना अब इनका। ज्यादा नहीं बोला करा, ठीक है? का रे, तो का कहते, गेहूं कटे के नाहीं? ना काटब। कैसे ना कटबे? ना काटब। डंडा लेके आओ, डंडवा लेके आओ, बताई। बस ये सिखौबा। हाँ, लेके आओ फंडा। चल गेहूं काटे का है। ना जा। काहे ना जाबू? ऐसन कर। जा, काटा। तू यहाँ सीधा विदाई कर देब, ना ये रेक तो आए हम। कैसे विदाई कर देगा? बियाह के आई हम। तो बियाह के आई या यहाँ तोका आलू छीले बरे थोड़ी ले आए हम। अरे यार, डंडवा पकड़ा, पहले बताई। जा ते बेलना लेके आ तो बताई इनका। लेके आवत ही, रुका। कहाँ, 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 पहले हमू ना बतावती है, बेलना लावे जाती है। जा, लेके आ ते, जा। पहले जौन काम काज का, हुआँ जिन जा ना। रुका, आवत ही, बताई तोका भाई हम। ये सब यार अपन मन के करती हैं भाई। दोनों बहनिया तउआन यहाँ, लागत आज पेला जाए को दू जने। हमहूँ लागत है, बड़ी दिक्कत होए वाली है। आराम से चला, इनके हाथ गोड़ जोड़ के गेहूं कटा लेंगे। ना कटी यार ये सब। अब तो और ना कटी है। चला, दिखावे दे। आवे दे। का लखत या इधर, बाबूजी? आवत यहाँ बताई थे। अरे खाना पीना दा, भूख लागी है। आवत है। हाँ, आइगी दीदी, ल्या। अरे बाप रे बाप, हमका नाहीं पता रहा, तू हमका मारे खातिर लक्खे बाटू। तो का करी, हमसे तो गेहूं कटौबे, तो का करब, बतावा? तो गेहूं न कटबू? नहीं, गेहूं काटे के नहीं आई हम सबे। अरे तहाँ जाँगर ना खिया, ये बताओ, काट लेबू तो? कैसे न कटबे गेहूं? कैसे न कटबे गेहूं? ना काटब। और तो कैसे न कटबे? हमहू ना काटब। हमारे मेहरारू जिम्मेदार ना बाटे, तू अपन मेहरारू देखा, ठीक है? देख लेन। हाँ, तो फिर अपने मेहरारू देखा, हमारे मेहरारू जिम्मेदार। साल साल इन तोहरी नजर होत है। का हमारे वजह से होता है, बताओ? तोहन मोरे चढ़ाए आए का? तू हमारे मेहरारू जिम्मेदार नहीं बाटे, ठीक है? काहे ना जिम्मेदारी? हम दोनों के जिम्मेदार लेबे। अच्छा, मतलब जैसे तो तहाँ मेहरारू भैया, दोनों बताओ था। गेहुआ के कटाई अगर जिम्मेदारी ना लेबे तो? गेहुआ ये दोनों कट। तो फिर ना बोल। हाँ, अभी खोपड़ी भी चढ़ा, ठीक है? चल रे, दोनों मिला चल, खेते चल। ना जा। दोनों मिला अपन मेहरारू देखा, ठीक है? अपने मेहरारू का, हम अपन मेहरारू लेके जा, चल। और तो का कहते, चलबे खेते के नाहीं? ना जा। काहे ना जा? चला गए ना, चला गए चूना लगाई के। अब मेहरारू गुलाम है, मेहरारू गुलाम ना, ठीक है? अब भाई डंडा भी डंडा मारब, बताई तोही ऐसे। बने के परे गुलाम। ना बनब। कैसे ना बनबे? देख, ठीक है देवी जी, हाथ जोड़त ही, तू जा खाना पीना बना ले, हम गेहुआ काट लेबे। हाँ, तो जा काटा, का यहाँ खड़े के चिल्लाता। तू जा, हम जात ही काट ले, हम बहुत परेशान हो गया है तू जी। हाँ, जा। हाथ जोड़ निवेदन है, जात ही। हाँ। गजब छुतेर मेहरारू पाई गया है। बैठा, यहाँ चार आदमी बीच में ज्यादा जात जनावत हो तू। अरे बड़कने भैया का देख के बहुत ज्यादा बोलत रहे हैं। अरे उनके सामने न बोलो, कहीं मेहरारू गुलाम आई, ना बोलत रही है। नाहीं, अपने बड़कने भैया के देख के ज्यादा खोपड़ी चढ़त रहे। अच्छा गुस्सा जिन, तूसे गेहूं ना कटौबे, हम काट लेबे। लेकिन एक चीज कही? हाँ। गेहुआ कटा दू। हम गेहूं ना काटब। तोका खाना खाओ? नाहीं, रहा दा। पानी पूरी। सही में? हाँ। ठीक है फिर। लेकिन पूरा गेहूं काटू। हम अकेले थोड़ी पूरा गेहूं काट लेबे। अरे बड़कनी जनी कटी है। बड़कन जनी? हाँ। फिर ठीक बा। ठीक, हम जात ही सामान लावे और तू जा घरे में। ठीक। ए भाई, जानता हा, अभी ना दोनों जने लड़त रहे मियाँ बीवी। हाँ, हम हाँ। देखे, अब पता है, अभी का कहत रहे, पुलिस बुलाओ। हाँ, हाँ। अब ना हमका अच्छा मौका लागा है। सही है। आवा चली, आग लगाए, और जितना हो सके ना, उतना झूठ बोले। सही है, हम जाओ, हाँ, चला। बड़की के जनी, तू जाओ छोटकी जनी। ठीक है? आग लगाया, ठीक है, जितना हो सके। चला। आज इनका बतावे का। भौजी, तोका एक बात बताई? बतावा। पक्का? पक्का। तोहरे जो पति देव हैं ना, हाँ। उनके करतूत जानती है? नहीं। तोहरे जो छोटकी जनी है, हाँ। उनका ना घुमावत रहे और सोना चांदी दे दिए हैं। हमका पता है। जानती है ना, सोना चांदी का भाव कितना है? नहीं। नहीं जानती है? नहीं। 1.5 लाख रुपए। का? 1.5 लाख रुपए। अच्छा। हाँ। और पता है, ओका घुमावत रहे, पैलेस में लौंडियाबाजी करत हैं, ऑर्केस्ट्रा में पैसा लुटावत रहे। सही में? सही में। और बताऊ जिन। हाँ। और जितना हो सके ना, उनको समझाई लू। हाँ, हम जात ही, और बताऊ जिन हमरा नाम, ठीक है? आवे दा उनका भाभी। हाँ, बताऊ भाभी, हम जात ही। भौजी, ए भौजी। हाँ, का बाटे? आवा, तोसे कुछ बात ही है। का बाटे? जानती है? हाँ। जौन तोहरे पति देव जी यहाँ, हाँ। वो तोहरे बड़कनो का हाँ। झुमका उमका देवावत हाँ। सही में? हाँ। और हुआँ ऑर्केस्ट्रा में जात हाँ, पैसा लुटावत हाँ। अच्छा? और तो और हुआँ अमेठी में जाके लाइन लगाए रहे हैं, सिलेंडर देवावत हाँ उनका। जनती नहीं है सिलेंडर कितना महंगा होइ गया है? हाँ, सिलेंडर तो बहुत महंगा भा है। तो ओपर ध्यान दे भौजी, बहुत पैसे से लुटावत हाँ, ठीक है? और ई बताऊ ना कि हम ही ना आ रहे कहा है। अच्छा। हाँ। ठीक, जाते बा। हाँ, जाते भौजी। ठीक बा, जा, आज उनको बताई। हाँ। का जनी का करता है यार, अबे तक आए ना आए, गत रहन सथवे। ए भाई, अरे, आई गया भैया। जानता है, अपन काम बन गया यार। हाँ, हाँ। कहाँ मुँह गिरता है? अरे, अरे, जानता, सरक गए। खुशी के मारे गिरता हो। हाँ, हाँ। जानता है, अपन काम बन गया। हम तो, हाँ, आग लगाए बोली है, ये मतलब घुमावत रहे, ऑर्केस्ट्रा में ये करत रहे, पैसा लुटाए हैं, झुमका दे हैं, जो पाइन ऊ बोली थी यार। सेम, तो हमहू, हाँ, वैसे बोले ही यार। चला, अपन काम बन गया। हाँ। चला, घूमी उमी, चला जाए, उनका अब मजा आए, अब आग लागे दे, अब मजा आए, चली। चला। आवै दा, भगवती गाड़ू का घुमावा तहाँ सबका हो। लाओ तेरे पानी वानी लेके ऊपर नहीं, गेहूं काट के आवत है। ये पानी मांगे आया तू हमसे? का भा? हाँ? ये पानी मांगे आया है? का भा? केका घुमावत रहा? हम केका घुमावत रही? केका घुमावत रहा? केका हम घुमावत ही? गहना दिलावत, हाँ? केका गहना दिलावत रहा? कौन आए करी मौसी, चूरन खिलावे हम? केहू बतावत रहन हमसे, केका गहना दिलावत रहा, अरे बताओ? महारानी, के अटे कहत है? कहत रहन केहू भी। हम तोहका कबो गहना ना देवा पाए, केका गहना देवा पाए हम? तोरे औकात या हमका गहना दिलावे का? जब हमार औकात या ना, तो हम दूसरे कहाँ ना, ओका तो दिलावत है, काहे दिलावत है, बतावा? ओकरे लिए तोरे औकात है ना? कौन आ, कहत है? कहत रहन केहू भी। के आ? बोला, काहे दिलावत रहा? अरे देवी जी, गलती होई, हम तो गेहूं काट के आवत ही, तू तो और मारत या, ना पानी लाय देता लोटा। पहले बताओ, काहे दिलावत रहा? हम कुछ ना दिलावत रहे, तू मारत या हमेशा जब देखा। इधर देखा, इधर, इधर। हाँ, देखा थी, बताओ। काहे दिलावत रहा? अरे हम कुछ ना दिलावत रहे महारानी देवी जी, के या, कहत है? कहत रहन केहू भी। के या, बुलावा। बुलावत ही, रुको, तो बताई थी। तो ऑर्केस्ट्रा में केका नचावत रहे? अपने दीदी का? अरे हम केका ऑर्केस्ट्रा नचावत है, तू तो और परेशान कर दे हमका। अपने दीदी का नचावत रहे, अपने दीदी का? हाँ, दीदी रही थे का? अच्छा, तो दीदी रही, अपने दीदी का नचावेगा हम। दादा, काहे मारत है रे बार-बार हमका? चला पूछाई, चला, चला। हम तो ना जाब तोरे साथे, हमका एकदम मार दिया। पहले हियाँ, हियाँ। चला पूछाई, चला। आज तो भौजी, रुक बताई थी, आज घर में हले ना देब, खाना ना देब हम आज। आवै दे। कहा थे समोसा मिलबे ना भा? हमका पता है तू कौन समोसा लावे गा रहे। पानी पूरी लावे गएन, पानी पूरी नहीं मिला है। अमेठी में सिलेंडर की लाइन लगा रहे, बताओ तो पानी पूरी लावे गा रहे, हाँ? ये बाप रे बाप, के कहिस तुका हम सिलेंडर की लाइन लगावे गा रहे, समोसा पानी पूरी गा रहे लावे। हमसे झूठ बोलबे तू? नहीं, झूठ ना बोलत ही। उनका झुमका दिलावता, ओकर सिलेंडर दिलावता, ओकर बाद कहता है हम गा रहे पानी पूरी लावे। केका, केका? जोन यहाँ जनी। अरे देवी, हम केहू कुछु ना देवावत ही, तुका के बताइस बतिया? जोन सब बताता सब झूठ या ना? सब झूठ आटे। हाँ, सब अपने आँखी जोन देखे हैं, सब जोन बताता सब झूठ आटे। अरे केहू लहवावत है। लहवावत है? हम करी, रुको तो हम बतावत ही। अरे, कुछ ना करी, कहा दे ना। कुछ ना करी ना। जाओ तू अपने मन के भा, हाँ? अरे, मार। अरे कुकुरवा, खाना तो खा ले, मार के आए। चल, चल, हम बताओ, चल, हाँ, पूछा, चल, चल, पूछा, चल। दिखा ना यार। का बा भाई, का बात है? नहीं, तोरे भौजी घेरा के लेके आवत ही हम। भाभी, का बात है? अपने अइया से पूछा। हमार अइया घरे पे आ, ठीक है? का बात है? का पूछा हमसे? हाँ, तू बतावा। हमरे मनसेधू से का मंगावत या? तू हमरे मनसेधू से का मंगावत ही तोर मनसेधू से? मंगावत रहू, गहना मंगावत रहू। तू सिलेंडर मंगावत या, हाँ? नाचे गा रहू ऑर्केस्ट्रा में। हाँ, तू नाचे करो, हम घूमत रहो, पानी खात रहो। चुप। चुप। ना चुप रहब, ना चुप रहबै। एकदम चुप। चुप? ना चुप रहबै। अरे भाभी, चुप रहा। चुप रही। हमार बतिया सुन ले। चुप रही, हाँ? कभी बताओ। हाँ। हमरे मेहरारू तू गहना बेचवता हो? अरे यार, कब करे का गहना बेचवाए हम, का था? अरे यार, ई बतिया का झूठ आटे? तू इनसे पूछा। ई बात सही है ना? हाँ, दिलाए हैं। हाँ, ई बात सही है ना, दिलाया तू, दिलाया इनका। अरे महारानी, हम नहीं देवाए अही। दिलाया, तू सिलेंडर दिलाया, मैं नहीं जाए। का हो, तुम्हारे मेहरारू गहना देवावा? हमारे मेहरारू सिलेंडर कैसे देवाए? एक रोटी हमका बना के ना दे सवेरे। तो का हाँ, दिलाए? हमारे पास से गहना सिलेंडर लेके, ए, चुप, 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 चुप। ए, लड़त काहे? पुलिस का बुलावत ही, रुका। अरे, हम पुलिस का करे? अब भाई, 10 मिनट में आवत है। अरे, समझा ले, तो नहीं दिक्कत होई बहुत। भले दिक्कत होई, अच्छी बात या, दिक्कत होई। तो कसम, अरे, तू सिपाही ना फोन कर दिया, बहुत, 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 बहुत दिक्कत होई। आवत है दरोगा जी, बताओ नहीं तो कसम। अरे, का दरोगा बुला दूँ, तू दोनों जने के समझाई। आवत हैं, रुका। अरे, हम दू जने गलतिया का हुआ, का बतावा? गलतिया का होगा, बता दे। तू सिलेंडर दिलाया है ना, अमेठी ले जाके घुमावत रहे। अरे, ये सब गलत बात या, के कहिस? गलत बात ना, एकदम गलत बात ना बताइस, सही बात या। एकदम झूठ बात या, कहत ही ना। सिलेंडर दिलाया, अमेठी ले जाके घुमावत हा, आवा जा। शांत रहो। शांत रहो। आइए दरोगा साहब। अरे दरोगा साहब, कम से कम आराम से आवा। आराम से आवत ही, देखत ही तो है सबके सहुरुआ, ये आपस में बतावा काहे झगड़ा होत है? अरे ये पे बहुत दुख भरी कहानी है। एक तो कहानी ना, गहना दिलावत है दूसरे के मेहरारू के। कहाँ साहब, दिलावत ही, बताओ। नहीं भैया। साहब, ना सिलेंडर दिलावत हा। सब अपने मेहरारू से खुदे परेशान है, तू सब जने दूसरे दूसरे के मेहरारू क गहना दिलावत हा। साहेब, आज तक गर्लफ्रेंड के गहना दिलाई ना पाई, इनके दिवाई देबे? मोहरा निकल गया। कैसे निकल गया बतावा, अपने आप बदतमीजी करता है, फिर बात। तू ऐसे यहाँ का? अरे साहब, मेहरारू हमार बहुत हरामिन या, का करी, हमका सब झूठे फंसावत या। काहे झूठे फंसावत या? झूठा ना फंसावत, ये गहना दिलाया दूसरे के मेहरारू। हमारा झूठे ना फंसावत, सिलेंडर दिलाया, हाँ। भाभी हो, अइसा कउनो बात नहीं ना। कोई बात नहीं। तो कैसन बात है? अच्छा, ई बतावा, तू दुइ जनी का चाहत या? हम चाहत ही कि हमार मनसेधू खाली हमार खर्चा उठावे बस। तू का चाहत या? हम यही चाहत ही, लेकिन इनके दुनो के बात से जेल में होई अब। हाँ, होए। तो दू जनी खर्चा केहू ना उठाए पाए, ठीक है? अच्छा। शांति से इनका लेके चला थाना। हाँ, इनका लेके चला थाना में। अच्छा साहब, बतावा। गाड़ी बैठा। इनका कही गेहूं काटे, गेहूं काटे ना गई। पहले इनसे ही पूछा ना, कौनो काम करी घर के कि ना करी। अभी तो है मैटर, आटा ना, गेहूं काटे नहीं गई, घर में केहू रहा ना होए। का बात रही, गेहूं काटे कहत रहे ये? गेहूं काटे ना गए, देखे, ये तो मतलब दूसरे मेहरारू सिलेंडर दिलावे, सब कुछ दिलावे। जोन ता छिपकली खाना मुँह चलता है ना, ओका बंद कर ले, ठीक है? अच्छा, बदतमीजी नहीं, ढंग से बात करा। ये बतावा, तू का चाहत या? हम चाहत ही इनका लेके चला थाने में। तू का चाहत या? हमहूँ चाहत ही, लेकिन इनके आदमी के लेके चला। तू इनके आदमी के लेके चला। ऐसा करा, तू दू जने बैठा, गाड़ी बैठा, चल पीछे बैठा। बैठा, दू जने चला थाने, वहीं समझौता कराए। बस, तो ये चाहत रहू। हाँ, जा। जा। ये चाहत रहू तू? हाँ, चल, चल, ये चाहत चल, बैठ। रहे, जा। बैठ पहले। जा, वही दो चार डंडा लगाए तो दिमाग सही होइ जाए इनका। बैठ पहले, बैठ पहले। बैठ। हमारे क्या अच्छा, अच्छा, बैठ, दिमाग से। वहीं चला, वहीं समझावत ही ना तोका, वहीं थनवा में ले चल के। दो चार डंडा लगाए, वही मुड़े पे। बस भाभी, ये चाहत रहू ना। दोनों जने के होश ठिकाने आई जाए आज। रोज के रोटी ना देबू, बस ये फंसाए दिया। स्टार्ट करा यार दरोगा। आज ये कटैया मर जा तू। भाग जा।